Daut Buak De fief Leefsproaken, jeschräwen von Gary Chapman. Kapitel 12. De Onleefboare to leewen. Daut wia een strama Sinnowent em September. Miene Fru un ekj jinjen derch de Reynolda Gardens un wie erjatzten ons aun de Plaunten, waut doa wieren hanjeplaunt worden von rom de Welt. Wie wieren jrods bie dän Roosgoaden verbie, aus ekj Ann sach, eene Fru, waut twee Wäakj ea haud aunjefongen han to komen fa Rot jäwen. See kjikjt rauf no dän steenanen Footstich, wua see bowen jinkj, un daut sach soo, see wia deep en Jedanken. Dan veschrok see sikj, oba see kjikjt opp un see frintelt. Ekj stald ar väa to miene Fru Carolyn, un wie vetalden een bät. Un dan, onen daut see met waut doanen leid, fruach see mie eent von de deepste Froagen, waut ekj jemols jehieet ha: "Dokta Chapman, es daut mäajlich, wäm to leewen, wäm du haussen deist?" Ekj wist, dee Froag kjeem ut deepe Weedoag, un doa must ekj äwa denkjen, äwa dee Auntwuat. Ekj wist daut uk, daut ekj wudd ar de näakjste Wäakj wada seenen, wan see han kjeem fa Rot jäwen, soo ekj säd: "Ann, dit es soone Froag, wua ekj goot äwa denkjen mott. Wudd wie kjennen näakjste Wäakj doaräwa räden?" Ar wia daut goot, un Carolyn un ekj jinjen wieda. Oba Ann äare Froag, dee jinkj nich wajch. Lota, aus wie oppem Wajch no Hus wieren, dan räden Carolyn un ekj doavon. Wie kjikjten trigj aum Aunfank, aus wie selfst befriet wieren, un wie dochten äwa de Jefeelen, waut wie hauden von Hauss. Onse vedaumde Wieed von eena no dän aundren, daut jeef Weedoag, un dee Weedoag hinjaraun kjeem Oaja. Dän Oaja bennen hoolen jeft Hauss. Waut wia de Unjascheet fa ons? Wie wisten beid, daut daut wia ne Wol toom leewen. Wie sagen daut, daut wan wie wieda hinjaraun jinjen, soo aus wie deeden, met mandren un vedaumen, dan wudd wie onse Ehe gaunz vedoawen. Daut goode Dinkj wia, daut onjefäa äwa een Joa Tiet haud wie jelieet, von onse Veschiedenheiten to räden, onen dän näakjsten dol rannen, un woo wie kunnen Entscheidungen moaken, onen daut wie onse Eenichkjeit wudden vedoawen. Un wie lieeden, woo wie kunnen een Väaschlach jäwen, onen daut wie mandren deeden, un äwa däm lieed wie ons eena dän aundren siene ieeschte Leefsproak räden. Een Deel von dise Dinj sent en een aundret Buak jeschräwen, daut heet Toward a Growing Marriage, Moody Press. Onse Wol toom leewen, dee müak wie mank negatiewe Jefeelen eena to dän näakjsten. Aus wie aunfungen, eena dän aundren siene Leefsproak to räden, dan deeden de negatiewe Jefeelen von Oaja un Hauss sikj dolen. Ons Veheltnis wia aundasch aus Ann äat. Carolyn un ekj wieren beid op toom lieren un waussen. Ekj wist, daut Ann äa Maun wia nich. See haud mie de väaje Wäakj jesajcht, daut see haud am jeprachat, daut hee uk wudd fa Rot jäwen foaren. See haud jeprachat, daut hee wudd weens een Buak läsen ooda no ne Bootschoft horchen aun ne Ehe. Aul äare Aunstrenjunk toom waussen säd hee auf. Doano, soo aus see säd, wia siene Jesennunk: "Ekj ha kjeene Probleme, du best dee, waut Probleme haft." En siene Jedanken wia hee rajcht un see wia orrajcht. Daut wia krakjt soo eefach aus daut. Äare Jefeelen von Leew fa am, dee wieren jestorwen äwa de Joaren met sien eentrajchtet Kritisieren un Vedaumen. No 10 Joa von befriet sennen, dan wia äare emotionale Krauft gaunz ladich jeworden, läach jekomen, un äa Selfstwieet wia meist gaunz vedorwen. Wia doa noch Hopninj fa Ann äare Ehe? Wudd see kjennen een onleefboaren Maun leewen? Wudd hee jemols ar auntwuaden en Leew? Ekj wist, daut Ann wia ne sea relijeese Persoon un see fua eentrajchtich to Kjoakj. Ekj stald mie väa, daut veleicht äare eensje Hopninj fa äare Ehe, dee wia en äa Gloowen. Dän näakjsten Dach, aus ekj aun Ann docht, dan funk ekj aun, en Lukas to läsen von daut Läwen von Christus. Ekj ha mie emma Lukas siene Beschriewungen bewundat, wiels hee wia een Dokta, waut Achtunk jeef opp de Omstendlichkjeit. Un en de ieeschte Joahundat beschreef hee daut sea krakjt von Jesus von Nazaret sien Läwsstiel un uk siene Belierunk. Waut väle wudden han jesajcht wia Jesus siene jratste Bootschoft, doa läs ekj dise Wieed, waut ekj wudd sajen, wia Leew äa jratsta Drief. Oba ekj saj to junt, dee mie hieren: Wiest Leew to june Fiend, un doot dee Goodet, dee junt nich lieden kjennen. Säajent dee, dee junt fluaken, un bät fa dee, dee junt beleidjen. Doot jrods daut fa aundre, waut jie an wudden wenschen fa junt to doonen. Waut ha jie fa een Dank doafäa, wan jie Leew fa dee han, dee junt goot sent? Wiels de Sinda sent uk dee goot, waut an goot sent. Mie feelt sikj soo, daut dis deepa Drief, waut meist 2000 Joa trigj jeschräwen wia, daut wudd kjennen de Leidunk sennen, no waut Ann socht. Oba wudd see daut doonen kjennen? Kunn irjentwäa daut doonen? Wia daut mäajlich, een Poatna leewen, waut doa wia dien Fiend jeworden? Es daut mäajlich, wäm leewen, wäa die jeflucht haft, meshaundelt haft, un jesajcht haft, waut fa ne Jefeelen hee haud von Veachtunk un Hauss fa die? Un wan see kunn, wudd daut een Trigjtolen sennen? Wudd äa Maun jemols endren un aunfangen Leew to wiesen fa äa? Ekj wundad mie noch wieda äwa dit Wuat, waut ekj läs von Jesus siene Bootschoft: Jäft, un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren, wiels met dee Mot, dee jie fa aundre brucken, woat junt uk toojemäten woaren. Kunn daut mäajlich sennen, daut dit hebräische Prinzip von de onleefboare Persoon leewen werkjlich schaufen en ne Ehe, waut soo wiet wajch wia aus en äare? Ekj entscheid, ne Proow to doonen. Ekj wudd daut soo nämen, soo aus wan Ann wudd kjennen äa Maun siene ieeschte Leefsproak lieren un dee fa ne Tiet räden, toom daut sien emotionale Bedarfnis fa Leew wudd jetroffen woaren, dan wudd hee uk aunfangen, äa Leew to bewiesen. Ekj wundad, wudd daut schaufen? De näakjste Wäakj trof ekj Ann, un ekj horcht noch wada, aus see mie vetald von aul de schlajchte Dinj en äare Ehe. Aus see foadich haud doavon räden, dan fruach see de Froag noch eemol, waut see jefroacht haud en Reynolda Gardens. Dit Mol sad see daut soo han, soo aus wan see daut bloos säd: Dokta Chapman, ekj weet bloos nich, aus ekj jemols kaun am noch wada leewen, no aul daut, waut hee to mie jedonen haft. Hast du met diene Frind äwa dit Vehaltnis jerät? fruach ekj. Met twee von miene noste Frind, säd see, un een kjlien bät met waut aundre Menschen. Un waut säden dee doatoo? Velot am, säd see. Dee sajen mie aula, ekj saul am veloten. Hee woat niemols endren. Un wan ekj doa bliew, dan doo ekj de Weedoag bloos noch utrekjen. Oba Dokta Chapman, ekj kaun mie bloos nich doatoo brinjen, daut ekj daut wudd doonen. Veleicht sull ekj, oba ekj kaun bloos nich jleewen, daut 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 rajchte Dinkj es to doonen. Mie feelt sikj soo, du best jetrocken tweschen dien relijeesa Gloowen, waut die sajcht, daut daut wudd oajch sennen, wan du wurscht de Ehe veloten, un diene emotionale Weedoag, waut die sajcht, daut wan du wurscht am veloten, daut es de eensja Wajch, woo du kaust läwen bliewen, säd ekj. Daut es krakjt rajcht, Dokta Chapman, daut es krakjt, woo ekj mie feel, un ekj weet nich, waut ekj doonen saul. Mie jaumat daut sea äwa waut du derchjeist, säd ekj. Du best en een sea schwoaret Vehaltnis. Ekj wensch, ekj kunn die ne leichte Auntwuat jäwen, oba ekj kaun nich. Beid von dee Dinj, waut du von jerät hast, doa bliewen ooda veloten, daut woat beides sea leichtmäajlich een Deel Weedoag brinjen. Ver du de Entscheidunk moakst, ha ekj oba noch eene Iedee. Ekj sie mie nich secha, aus daut woat schaufen, oba ekj wudd jleichen, wan du daut wurscht vesieekjen. Ekj weet von daut, waut du mie jesajcht hast, daut dien relijeesa Gloowen es wichtich to die un daut du hast een Deel Respakjt fa Jesus siene Lieren. See duckad met dän Kopp. Un ekj räd wieda. Ekj well han, du saust waut läsen, waut Jesus mol säd, un ekj jleew, daut haft krakjt met diene Ehe to doonen. Ekj läs gaunz sacht un kloa. Oba ekj saj to junt, dee mie hieren: Wiest Leew to june Fiend, un doot dee Goodet, dee junt nich lieden kjennen. Säajent dee, dee junt flieekjen, un bät fa dee, dee junt beleidjen. Doot jrod daut fa aundre, waut jie an wudden wenschen fa junt to doonen. Waut ha jie fa een Dank doafäa, wan jie Leew fa dee han, dee junt goot sent? Wiels de Sinda sent uk dee goot, waut an goot sent. Hieet sikj die daut no dien Maun? Haft hee die aus een Fiend behaundelt, dolla aus aus een Frint? fruach ekj. See duckt met dän Kopp jo. Haft hee die jemols jeflucht? fruach ekj. Väle Mol. Haft hee die jemols meshaundelt? Väle Mol. Un haft hee die jesajcht, daut hee die haust? Jo. Un wan du wellich best, dan wudd ekj jleichen waut to proowen. Ekj wudd jleichen to seenen, waut doa wudd passieren, wan wie dit Prinzip en diene Ehe wudden brucken. Lot mie die erkjläaren, waut ekj meen. Ekj jinkj wieda un vetald Ann von een emotionalen Tank, un daut, wan de Tank soo ladich es aus äara, dan ha wie nich Jefeelen jäajen ons Partner, oba wie feelen bloos Ladjet un Weedoag. Un wan Leew soon deepet emotionalet Bedarfnis es, wan daut doa nich es, dan es daut sea leichtmäajlich onse deepste emotionale Weedoag. Ekj säd to ar, wan wie kunnen unjarenaunda ons lieren de ieeschte Leefsproak räden, dan wudd dee emotionale Bedarfnis jefelt sennen un positiewe Jefeelen kunnen wada komen. Moakt die daut Senn? fruach ekj. Dokta Chapman, du hast jrods mien Läwen beschräwen. Ekj ha daut niemols ea soo kloa jeseenen. Wie wieren en Leew, ver wie ons befrieden, oba nich lang no onse Kjast, dan kjeem wie von doa bowen rauf, un wie han niemols lieet eena dän näakjsten siene Leefsproak räden. Mien Tank es aul fa Joaren ladich jewast, un ekj sie mie secha, siena es uk. Dokta Chapman, wan ekj dit haud ea kunt vestonen, dan wudd veleicht nuscht von dit sennen passieet. Wie kjennen nich trigjgonen, Ann, säd ekj. Aules waut wie kjennen doonen, es vesieekjen de Tookunft aundasch to moaken. Ekj wudd jleichen väatoschlonen, daut du wurscht fa 6 Moonat waut proowen. Ekj wull irjent waut proowen, säd Ann. Ekj jleicht äa positiewa Jeist, oba ekj wia mie nich secha, auf see vestonen kunn, woo schwoa dit wudd sennen. Wie wellen aunfangen met oppschriewen, waut daut Ziel es, säd ekj. Wan en 6 Moonat du wurscht kjennen dien jratsta Wunsch han, waut wudd daut sennen? Ann saut stell fa een Stootje. Un dan en Jedanken säd see: Ekj wudd jleichen to seenen, daut Glenn mie leewen deed, daut hee wada wudd mie daut wiesen met mie toop sennen. Ekj wudd jleichen to seenen, daut wie wudden Dinja toop doonen, wie wudden toop wuahan foaren. Ekj wudd jleichen to feelen, daut am interessieed, waut ekj deed. Ekj wudd jleichen to seenen, daut wie wudden vetalen, wan wie rutfuaren toom äten. Ekj wudd jleichen, wan hee no mie horcht. Ekj wudd jleichen to feelen, daut am wieren miene Ideeen uk waut wieet. Ekj wudd jleichen to seenen, daut wie wudden toop ne Reis moaken un ons wudd toop scheen gonen. Ekj wudd jleichen to weeten, daut hee räakjent onse Ehe mea aus irjent sas waut. Ann wia een bätje stell un dan räd see wieda. Un fa mien Poat, ekj wudd jleichen een woamet, positiewet Jefeel han to am. Ekj wudd jleichen wada Respekt han fa am. Ekj wudd jleichen brow to sennen met am. Nu jrods ha ekj kjeen von dee Jefeelen. Ekj schreef, aus Ann räd. Aus see foadich haud, dan läs ekj ar daut opp ludes väa, waut see jesajcht haud. Daut hieet sikj no een grootet Ziel, säd ekj, oba es daut werkjlich, waut du west, Ann? Nu jrods hieet sikj mie daut Ziel onmäajlich, Dokta Chapman, säd Ann, oba mea aus irjent sas waut, daut es waut ekj wudd jleichen to seenen. Dan woa wie ons toop stonen en dit, säd ekj, un dit woat ons Ziel sennen. En 6 Moonat well wie seenen, daut du un Glenn han soon Leefveheltnis aus dit. Nu lot mie die noch waut väaschlonen. De Uasoak von dise Proow, daut woat sennen toom proowen un seenen, aus daut werkjlich schauft. Wie wellen ons väastalen, daut wan du wurscht kjennen Glenn siene ieeschte Leefsproak eentrajchtich räden fa 6 Moonat, daut en dee Tiet wudd sien emotionalet Bedarfnis fa Leew jetroffen sennen un sien emotionala Tank wudd volljemoakt woaren. Un dan wudd hee aunfangen die Leew to bewiesen. Dit waut wie proowen wellen, es opp dee Idee jebut, daut wan de emotionale Bedarfnis fa Leew ons deepste emotionale Bedarfnis es, un wan daut Bedarfnis jetroffen woat, dan woa wie positiev trigjtolen no dee Persoon, waut ons de Leew jeft. Un ekj räd wieda. Du kaust vestonen, daut dit sat aules en diene Henj. Glenn vesieekjt nich aun dise Ehe to schaufen. Du deist. Dit sajcht, daut wan du aul diene Krauft opp de rajchte Städ woascht haundlen un de rajchte Lien, dan es doa ne goode Jeläajenheit, daut met de Tiet woat Glenn uk aunfangen trigjtotolen. Ekj läs doa daut aundre Poat von Jesus siene Bootschoft, waut Lukas de Dokta oppjeschräwen haft. Jäft, un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren, wiels met dee Mot, dee jie fa aundre brucken, woat junt uk toojemäten woaren. Soo aus ekj daut vestonen kaun, sajcht Jesus hia een Prinzip, nich een Wajch toom aundre Menschen hauntieren. Jlikjderch jerät, wan wie leeftolich sent to Menschen, dan woaren dee uk leeftolich sennen jäajen ons. Daut meent nich, daut wie kjennen ne Persoon leeftolich moaken, wan wie to dee leeftolich sent. Wie sent onse ieejne Menschen. Wie kjennen fa ons selfst denkjen. Doawäajen, wie kjennen Leew aufschuwen un doavon wajchgonen, un wie kjennen mau rajcht em Jesecht von Leew nenspieejen. Du hast kjeene Garantie, daut Glenn woat opp diene Doten von Leew auntwuaten. Wie kjennen bloos sajen, doa es ne goode Mäajlichkjeit, daut hee woat. Een Rotjäwa kaun niemols verut sajen, woo de Mensch woat haundlen opp de Dinj. Aun de Dinj, woo see nojesocht haben un studieet, woo Menschen sent, kaun een Rotjäwa bloos sajen, woo daut mäajlich es, woo de Persoon woat doano auntwuaden. Nu daut wie ons eenich wieren en dit, säd ekj to Ann: Nu woa wie von räden, waut diene un Glenn siene ieeschte Leefsproaken sent. Ekj stal mie väa, von daut waut du mie aul jesajcht hast, daut wieetvolle Tiet, daut es diene ieeschte Leefsproak. Waut jleefst du? Ekj jleew jo, Dokta Chapman. De ieeschte Doag, aus wie toop wieren, un wan wie dan toop wieren un Glenn no mie horcht, dan wia wie uk lange Stunden toop un wie vetalden, wie deeden Dinj toop. Ekj feeld mie werkjlich jeleeft. Dolla aus irjent sest waut wensch ekj, daut daut Poat von onse Ehe wudd trigjkomen. Wan wie toop sent, dan feel ekj soo, hee jeft waut drom aun mie. Oba wan hee bloos emma aundre Dinj deit, niemols Tiet haft toom vetalen, niemols Tiet haft toom irjent waut met mie toop doonen, dan feel ekj soo aus wan Jeschaft un aundre Dinj wichtja sent aus ons Veheltnis. Un waut jleefst du es Glenn siene ieeschte Leefsproak? fruach ekj. Ekj jleew, daut es fisischet Aunschieren un besonda daut Jeschlajchtsvekjia en de Ehe. Ekj weet daut, aus ekj mie dolla jeleeft feeld von am un wie mea Jeschlajchtsvekjia hauden, dan haud hee ne aundre Jesennunk. Un ekj jleew, daut es siene ieeschte Leefsproak, Dokta Chapman. Bekloagt hee sikj noch mol äwa soo aus du to am räden deist? Na, hee sajcht, ekj doo am emma schellen. Hee sajcht uk, daut ekj unjastett am nich un daut ekj sie emma jäajen siene Ideeen. Dan woa wie aunnämen, säd ekj, daut fisischet Aunschieren es siene ieeschte Leefsproak un bestädjende Wieed es siene tweede Leefsproak. De Uasoak, wuarom ekj de tweede väaschlonen doo, es daut wan hee sikj bekloagen deit äwa negatiewe Wieed, sea leicht mäajlich wudden positiewe Wieed am väl meenen. Nu lot mie noch een Plon väaschlonen, toom dit proowen. Wan du no Hus foascht, dan saj to Glenn: Ekj ha äwa ons jedocht un ekj ha mie entscheet, daut ekj wudd jleichen ne bätre Fru to sennen to die. Soo wan du eens een Väaschlach hast, waut ekj kaun doonen toom ne bätre Fru sennen, dan well ekj han, du saust weeten, ekj sie op doafäa. Du kaust mie daut nu sajen, ooda du kaust doaräwa denkjen un mie daut lota sajen, waut du denkjst, oba ekj wudd werkjlich jleichen un schaufen aun ne bätre Fru sennen. Waut emma siene Auntwuat woat sennen, negativ ooda positiv, näm daut bloos aun aus Information. Daut, waut du am daut ieeschte sajchst, daut lat am weeten, daut doa woat waut aundret komen, jun Veheltnis woat aundasch sennen. Un dan opp daut, daut du väaschlonen deist, daut siene ieeschte Leefsproak es fisisch aunschieren, un ekj doa väaschlon, daut siene tweede Leefsproak es veleicht bestädjende Wieed, sat diene Achtunk opp dee twee Dinja fa eenen Moonat. Wan Glenn trigjkjemt met een Väaschlach, waut du wurscht kjennen doonen toom ne bätre Fru sennen, nemm dee Information un doo daut en dien Plon nenn. Kjikj fa positive Dinja en Glenn sien Läwen un dan doo am met Wieed bestädjen opp dee Dinja. Un en dise Tiet hia du gaunz opp met die bekloagen. Wan du west die äwa een Dinkj bekloagen, dan schriew daut dol en dien Buak en de Städ, daut du eens waut to Glenn sajchst dise Moonat. Fang aun, mea dän Aunfank moaken en fisisch aunschieren un uk en Jeschlajchtsvekjia. Äwarasch am doamet, daut du dän Aunfank moakst un nich bloos metmoaken deist, wan hee aunfangt. Sat een Ziel, daut jie woaren weens eemol de Wäakj, dise ieeschte 2 Wäakj Jeschlajchtsvekjia han, un dan de näakjste 2 Wäakj woa jie tweemol de Wäakj. Ann haud mie jesajcht, daut see un Glenn hauden bloos eent ooda tweemol en de latste 6 Moonat Jeschlajchtsvekjia jehaut. Ekj stald mie soo väa, dis Plon, dee wudd sea bosich een Aunfank kjrieen. O, Dokta Chapman, dit woat sea schwoa sennen, säd Ann. Mie es daut sea schwoa metmoaken em Jeschlajchtsvekjia, wan hee mie emma aufschuwen deit. Ekj ha mie dolla soo jefeelt, daut hee brukt mie bloos em Jeschlajchtsvekjia, aus daut hee mie leeft. Hee stalt sikj soo opp, soo aus wan ekj nich wichtich sie, aul de äwanje Tiet, un dan well hee em Bad nenhupsen un mien Kjarpa bruken. Un doa ha ekj een Groll jäajen. Un ekj jleew, daut es wuarom wie soo weinich mol han Jeschlajchtsvekjia jehaut de latste poa Joa. Soo aus du die feelst, daut es normal, säd ekj to Ann. Fa mieeschte Frues, daut Velangen toom Jeschlajchtsvekjia han met äa Maun, daut wausst, wan see sikj jeleeft feelen von dän Maun. Wan see sikj jeleeft feelen, dan es daut Velangen doa fa Jeschlajchtsvekjia. Wan see sikj nich jeleeft feelen, dan feelen see sikj sea leicht jebrukt em Jeschlajchtsvekjia. Daut es wuarom daut soo schwoa es, wäm leewen, wäa die nich leeft. Daut jeit gaunz jäajen, woo wie ons feelen. Du woascht die woll secha motten gaunz veloten opp dien Gloowen aun Gott, toom dit doonen. Veleicht woat die daut halpen, wan ekj noch wada en Jesus siene Bootschoft läs, von de Fiend leewen, un dee leewen, waut die hausen, un dee leewen, waut die bruken. Un dan froag Gott, toom die halpen, Jesus siene Lia auntowanden. Ekj kunn seenen, daut Ann horcht no waut ekj säd. Äa Kopp duckad gaunz natjes, un äare Uagen säden mie, daut see haud noch een Deel Froagen. Oba Dokta Chapman, es daut nich heichlich, en Jeschlajchtsvekjia Leew wiedarieekjen, wan du soone negative Jefeelen hast jäajen dee Persoon? Veleicht wudd ons daut halpen, wan wie no dän Unjascheet kjikjten tweschen Leew aus een Jefeel un Leew aus ne Dot, säd ekj. Wan du sajchst, daut du Jefeelen hast, waut du nich hast, daut es heichlich. Un soone orrajchte Unjahoolunk es nich de Wajch, toom een goodet Veheltnis buen. Oba wan du eene Dot von Leew wiedajäwen deist, waut jemoakt es fa de näakjste Persoon sien Goot un siene Freid, dan es daut ne Wol. Du sajchst nich, daut daut Dinkj, waut du deist, daut daut woascht von deep emotional vebungen sennen. Du deist bloos die wälen, waut to doonen fa sien Goot. Ekj jleew, daut es, waut Jesus meent. Sechalich ha wie nich woame Jefeelen fa Menschen, waut ons hausen. Daut wudd nich normal sennen. Oba wie kjennen leefliche Dinj doonen fa dee. Daut es ne Wol. Wie hopen, daut dee leefliche Dinj, waut wie doonen, daut daut woat positiev sennen opp äare Jesennunk un woo see sikj oppstalen un woo see ons behaundlen. Oba wie han weens jewält, waut Positiewet to doonen fa an. Fa nu jrods wia Ann tofräd met miene Auntwuat. Ekj feeld mie soo, daut wie wudden noch wada doavon räden. Un ekj feeld mie uk soo, toom dise Proow aunfangen, daut wudd Ann äa deepa Gloowen aun Gott brucken. No de ieeschte Moonat, säd ekj, well ekj han, du saust Glenn froagen, woo du deist. Bruck diene ieejne Wieed un dan froag am: Glenn, du weetst, een poa Wäakj trigj, dan säd ekj to die, daut ekj wull vesieekjen, ne bätre Fru to sennen, nich? Ekj well die froagen, woo du jleefst, daut ekj doamet doo. Waut emma Glenn sajcht, nemm daut aun aus Information. Veleicht woat hee spettisch sennen. Un veleicht woat hee die auffodren, ooda hee woat fientlich sennen jäajen die. Un veleicht woat hee positiev sennen. Waut emma siene Auntwuat es, doo nich doajäajen strieden, oba nemm daut aun un saj am, daut du best iernst doamet un daut du west werkjlich ne bätre Fru sennen. Un wan hee noch wieda waut väatoschlonen haft, du best op doafäa. Bliew biem dit doonen un froag am eemol de Moonat, woo hee jleeft, daut du deist, fa de gaunze 6 Moonat. Wan emma Glenn daut ieeschte Mol positiev waut trigj sajcht to die, wan emma hee sajcht: Weetst, ekj mott toostonen, aus du toieescht to mie sätst, daut du wurscht vesieekjen, bäta to sennen, dan lacht ekj doaräwa. Oba ekj mott eefach toostonen, daut Dinja sent aundasch. Dan weetst du, daut diene Aunstrenjunk, dee kjemt derch no am emotional. Veleicht woat hee die positiev waut trigj sajen no de ieeschte Moonat un veleicht woat daut no de tweede ooda de dredde sennen. Eene Wäakj nodäm, waut hee die daut ieeschte Mol positiev waut trigj sajcht, dan well ekj han, du saust Glenn no waut froagen. Irjentwaut, waut du wurscht jleichen, waut hee wudd fa die doonen. Irjentwaut, waut met diene ieeschte Leefsproak to doonen haft. Toom Biespel, du kaust een Owent to am sajen: Glenn, weetst du, waut ekj wudd jleichen to doonen? Weetst du noch, woo wie toop Game spälden? Ekj wudd jleichen Donnadach zeowes met die toop Game spälen. De Kjinja woaren bie Mary sennen. Jleefst du, daut wudd schaufen? Froag no waut Bestemdet, nich bloos äwaaul. Saj nich: Du weetst, ekj wensch, wie wudden mea Tiet toop sennen. Daut es too breet. Woo wurscht du weeten, wan hee daut jedonen haft? Oba wan du no waut Bestemdet frajchst, dan woat hee krakjt weeten, waut du west, un du woascht weeten, daut wan hee daut deit, dan wält hee sikj waut to doonen fa dien Goot. Froag am jieda Moonat no een bestemdet Dinkj. Wan hee daut deit, goot. Wan hee daut nich deit, uk goot. Oba wan hee daut deit, dan weetst du, daut hee auntwuat no diene Bedurfnissen. Un en dee Tiet kaust du am lieren, woont diene ieeschte Leefsproak es, wan dee Froagen, no waut du am frajchst, daut haft met diene ieeschte Leefsproak to doonen. Wan hee sikj wält, die en diene Leefsproak to leewen, dan woaren diene positiewe Jefeelen jäajen am aunfangen trigj to komen, dien emotionala Tank woat aunfangen voll to woaren. Na, säd ekj to ar, daut woat ne sea groote Aunstrenjunk brucken, oba ekj jleew, daut es wieet daut vesieekjen. Ekj sie interessieet toom seenen, aus dise Proow woat schaufen un aus daut Woarheit es, waut wie jleewen. Ekj wudd jleichen eendrajchtich met die toop komen derch dise Tiet, veleicht aule 2 Wäakj. Un ekj wudd jleichen, wan du wurscht de positiewe, bestädjende Wieed oppschriewen, waut du jieda Wäakj Glenn jefst. Un ekj wudd uk jleichen, wan du mie wurscht de List brinjen äwa Dinj, waut du die bekloagen wurscht wellen, waut du en dien Buak hast oppjeschräwen, onen daut du hast to Glenn doavon jerät. Veleicht kaun ekj die halpen, daut oppschriewen aus ne Froag aun Glenn, waut die woat halpen, diene Vetwiewlungen loos to woaren. Ekj wudd jleichen, wan du met de Tiet die wurscht lieren, diene Vetwiewlungen un Dinj, waut die bodat, dee opp een gooda Wajch to Glenn von räden, un daut jie wudden kjennen doaderch oabeiden, derch dee Dinj. Oba dise 6 Moonat, dan wudd ekj jleichen, wan du daut bloos wurscht oppschriewen, onen to Glenn doavon räden. Ann fua no Hus, un ekj jleew, daut see haud de Auntwuat to äare Froag: Es daut mäajlich, wäm leewen, wäm du hausen deist? En de näakjste 6 Moonat sach Ann een groota Unjascheet en Glenn sien Benämen un uk woo hee äa behaundeld. De ieeschte Moonat, dan deed hee äa auffoadjen un hee jleewd, daut wia nuscht. Oba de tweede Moonat, dan jeef hee äa aul positiewe Wieed trigj, von woo see sikj aunstrenjen deed. En de latste 4 Moonat, dan auntwuad hee aul positiev opp de mieeschte von äare Froagen, un äare Jefeelen fa am, dee endaden sea. Glenn kjeem niemols fa Rot jäwen, oba hee horcht no waut von de Bootschoften un hee räd doaräwa met Ann. Hee spruak Ann Moot too, daut see sull wieda komen uk fa Rot jäwen, un see deed daut fa noch eemol 3 Moonat. Bot vondoagschen Dach sajcht Glenn noch to siene Frind, daut ekj sie eena, waut doa Wunda deit. Ekj weet met Woarheit, daut Leew es daut, waut Wunda deit. Veleicht fält die een Wunda en diene ieejne Ehe. Woosoo wurscht du nich daut vesieekjen, waut Ann deed? Saj to dien Partna, daut du hast äwajedocht äwa june Ehe, un du hast die entscheit, daut du wurscht bäta doonen met siene Bedarfnisse trafen. Froag no een Väaschlach, waut du kaust doonen, toom bäta woaren. Waut hee sajcht, daut woat diene Spua sennen to siene ieeschte Leefsproak. Wan hee kjeen Väaschlach haft, dan rod, waut siene Leefsproak es, doano äwadenkj, äwa waut hee sikj bekloagt haft äwa de Joaren. Un dan fa 6 Moonat sat diene Achtunk opp dee Leefsproak. Opp Enj von jieda Moonat froag dien Partna, woo du deist, un uk aus hee noch aundre Dinj haft väatoschlonen. Wan emma dien Partna die weeten lat, daut hee sitt, daut doa waut Goodet rutkjemt, daut daut bäta woat, dan wacht eene Wäakj un dan froag no een bestemdet Dinkj. Daut, no waut du froagen deist, daut saul een Dinkj sennen, waut du werkjlich wurscht wellen haben, waut hee saul doonen. Wan hee daut deit, dan weetst du, daut hee auntwuat opp diene Bedarfnisse. Wan hee daut nich deit, no waut du frajchst, bliew biem am leewen. Veleicht woat hee de näakjste Moonat die positiev auntwuaden. Wan dien Partna aunfangt, diene Leefsproak to räden, doamet daut dee daut deit, no waut du frajchst, dan woaren diene positiewe Jefeelen trigjkomen un met de Tiet woat diene Ehe wada fresch jebuaren woaren. Ekj kaun nich Garantie jäwen, daut daut woat passieren, oba väl Menschen, met wäm ekj jerät hab, dee haben daut Wunda von Leew beläft.